La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que el guacamayo verde se distribuye en regiones de Centroamérica y el noreste de Sudamérica, especialmente en Ecuador, Colombia, Costa Rica y Panamá? Protejamos la biodiversidad, salvemos el hábitat del guacamayo verde. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamisna Pitpara Kwirakin swachpa pueblo Awakin. Pinatkish, kuya pichtamne naimati ɨnkal Centroamérica mal, kara noroeste Suramérica mal, anwatne chamai Ecuadorkin, Colombiakin, Costa Ricakin, kara Panamákin. Kwirakiashin swachpara, kaguldin yaseng kuya pichtam bayel. Ane masakainami Pitpara Kwirakin, yen waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara kai waintu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.